Punda punda watakunapi parlashpa shuk urpigu jachun tukushkamanta. Ñuka jatuku imashina parlashka kan. Chay urpiguka juyalagu kashka nin. Ñawigupash puka pukagu, chakigupash puka pukagu. Llankanatapash ninanda alikachin kashka nin. Chaymi shuk ayllupi jachun tukushka. Chay shuk punlla pay ninanda ukuman yaykushpaka llankajushkalla nin. Chayka tamya shuk punlla kulun nishpa nikpika paypa suegrataka nishka kan: "Mamita, ri, ñuka wawa finduta tandachimupagri, urapimi mandashpa sakirkani kasha jawapi, pinllu jawapi, pinka jawapi". Paypa suegraka arilla rishpaka rin rikungapa. Pero imapash na rikurikpi shayashpa tigrashpa rin. "Jachungu, wawa finduka na rikuringa". "Anda mamita, chayllapitamari karka. Kasha jawapi, pinllu jawapi, pinka jawapimari sakirkani". Kutin suegraka tigrashpa rin. Chayka ña tigrashpa rikushpa kan kaytapash chaytapash imapash na rikurin. Kutin tigran. "Jachungu, wawa findutaka apamushpatami ñukataka niwajunki", nishpa nin. "Na mamita, ñukaka na apamunika. Rikugri, chayllapitamari kanga". Kutin suegraka rishpaka shayajushka nin. Wayrapika, allpapika chay plumakunaka kayman chayman volanajushka nin. Chayka aliguta rikukpika urpi pluma kashka nin. Chayka payka tigrashpaka kutin nin: "Jachungu, ñukaka ima wawa findutapash na rikunichu. Urpi plumakunallami kaypipash chaypipash urayman vichayman volanajun". "Ima ninki? Urpi ninki?" "Ari, urpi plumakunallami volanajun", nikpika, "Ari, ñukaka urpika urpillatami karkani", nishpaka makita ashta paskashpaka fatal, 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 fatal aventarishpaka wawatapash, ña wawapash pay shina alasguta paskashpa kakpika chay kushni llukshina utujutaka ishkandi llukshishpa rin nin. Chayka mancharishpa kidashpaka ima rayta na ushashpa shayajukpika ña chishika paypa churika tigramun, nin: "Mamita, ñami shamurkani, ñuka warmiguka maypita?" Mamaka llakilla shayajushpaka nin: "Kanpa warmika rirkamari, sakishpa rirkamari". "Imata nijunkiyari? Botashpami kallpachirianki, rimashpami kallpachirianki". "Na churigu, payka na ñukanchishna aychagu kashkaka, urpigumari kashka". "Imata nijunkiyari?" nishpaka churika ukuman yaykushpa rikurin paykunapa puñuk pushtupi. Chaypika tiyajushkami kan tazin y plumagukunawanlla. Chay llukshimushpa shayajukpika mamaka nin: "Churigu, ñukamari ninanda llakichishkani. Ñukaka ashtaka munashpa purin kashkani juyala kuytsaguta ñuka jachunpa. Ashta imatapish llankaju kuytsagutami munan kashkani ñuka jachunpa. Churigu, kantaka ashtakatamari ñukaka llakichishkani", nishpami mamaka nirka. Chaykunata kunan watakunapi rikushpaka, mana shuk mandakpilla, mana shukkuna nikpillaka ñukanchikka chaskinachu kashkanchik. Ñukanchikpish ñukanchik shunkuguta rikushpa, cierto, ñukanchik shunkugu chaskikpi, ñukanchikpash pensarishpami japina kanchik shuk personaguta ñukanchik kumpapa. Shinaka ñukanchikpish wakinpika na allita shinashpaka llakipish kidarinkami.